الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. Сийлахь долчу Къуръан чохь Дала боху: «Самаволург самаволийла, ладугӀучо ладугӀийла». Баккъалла АллахӀ Делан авлияаш, Цо Ша харжа а хаьржина Шена Ӏибадат дарца, Ша везарца, Шена гӀуллакх дарца, Шена муьтӀахь хиларца, Шена Дала гергара бина хила болу АллахӀ Делан авлияаш: «لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Цхьа а кхерам бац хьуна царна. ХӀун хир ду те? Къематдийнахь шайх хӀун хир ду те? Мича кхочур ду те шаьш бохуш долчу хӀуманна кхерам бац шуна царна. «ولا هم يحزنون». Я гӀайгӀане хир бац уьш, дуьнен чохь хила долу хӀуманна къематдийнахь Дала хоттур ду-кх бохуш, цунна гӀайгӀане хир бац-кх уьш. Делах тешаш а болуш, Дела цхьаъ веш а болуш, Делах кхоьруш а хила болу авлияаш. Иштта Дала баз а бина, Шен лерам гучубаьккхина-кх оцу Къуръан чохь лераме хила долчу. Вайна массарна а цунах тергам а хила, вай массара а и тергам хьалаца, вай дахарехь и вай леладан, оцу авлияашца царна лерам латтабан вайна Дала хьахаийтина-кх Шен авлияаш Шена мел беза, уьш мел даржехь лекха бу. ХӀара аят далор бахьана тахана вайна хезаш долуш долу къамелаш, массарна а гуш долу къамелаш, дукха атта гуш, дукха атта тӀекхачалуш, дукха атта къамел гучудолуш, хӀара-м хала а ма дац, хӀара-м. ХӀара-м чӀогӀа атта, хӀара-м кхета а хала ма ца хилла. ХӀара хилла-кх иза, хӀара лечкъош хилла-кх хӀара бохуш санна, шен луъ-луъчо яздеш, шен дагадеанчо ала а олуш, шен лууш верг авлияаш а луьйш, шен лууш волчо Ӏоттар а еш, зама ю хӀара зама. Цхьа хенахь хуьлучу хенахь зама хила а хилла иштта, амма сацийна иза. Оцу заманахь хьала сацадина дикачу наха, Ӏеламнаха, къонахаш, бусулба а болуш, Делах тешаш болчу къонахаша сацадина цу заман чохь. Юха а юкъадолуш ду иза. Къематде кхаччалц юкъадер ду аьлла ду иза. И питанаш хир долуш ду аьлла. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, пайхамар аьлла дийцина дийцар ду: «Цхьа зама йогӀур ю нахана тӀе. Бусулба волуш волу, иймане волуш волчу Ӏелам стаг хьехам бечу заман чохь, цо беш болчу хьехамах къаьхка а къаьхкаш, делла Ӏуьллуш хила долчу виран дакъах, дахкаделла жижиг долуш, оцу дакъанах къахкарх тера адам, и боьха хеташ, цунах къахкарх тера оцу беш болчу хьехамах къаьхкаш зама йогӀур ю шуна», — аьлла Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цундела тахана къамелаш дукха даьржина да, авлияашна церан лерам гучубаьккхича, цара даьккхина долу вирд лело долийча, церан цӀарца уьш юкъабахкош, Делега хьаставелча, доӀа дича, церан кхайкхича, оццуьнан кхайкхича, и мегар дац, и ширк ду. Иза бух болуш дац, иза галдаьлла ду, иза дин дац иза бохуш къамелаш а деш, шайн ца хууш долу хӀуманца хадам бан а гӀерташ. Дала лардойла вай шена хууш долчу Ӏилманца хӀума хадорах, хӀума дехкарах. «القاضي في الجنة وقاضيان في النار», — аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Кхаа къеданах цхьа къеда ялсамани чу гӀур ву шуна, оцу кхааннах шиъ жоьжахати чу гӀур ву шуна», — аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «الرجل عرف الحق وحكم به. Къонах ву хьуна, бакъдерг Ӏама а дина, Ӏилма Ӏама а дина, оцу Ӏилманцани бакъдолчунна тӀе а кхочуш, и бакъдерг довза а девзаш. Юкъа бакъдолчунцани хьукам динарг, я кхечу хьадисехь, «وقضى به», цуьнца кхел йинарг, кхел йинарг боху оцу меттигехь лууш дерг хӀун ду? Шина стагана юкъа кхел яр цу юкъа догӀуш ду, наха шега хаттар динчу хенахь хьукам деш, иштта ду иза, иштта дац иза аьлла, сацор цу юкъа догӀуш ду, ширк ду алар цу юкъа догӀуш ду, куфр ду алар цу юкъа догӀуш ду, цо деш долу хьукам цу юкъа догӀуш ду. Шега Ӏилма а долуш, оцу Ӏилманцани Делах кхера а кхоьруш, оцу Ӏилман бакъонцани, о бакъдолчунцани хьукам динарг, кхел йинарг, иза ялсамани чохь хир ву хьуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу кхаанах шиъ жуьжарчохь хир ву аьлла, оцу шиннах цхьаъ мила ву? «الرجل عرف الحق وجار في الحكم». Къонах ву хьуна, бакъдерг довза а девзина, Ӏилма а Ӏамина, Ӏилма довза а девзаш, и Ӏилма шена девзинчул тӀаьхьа, бакъдерг шена гучудаьллачул тӀаьхьа, цуьнгахь къа латанарг ву хьуна боху. Я оза безам бина, я дуьненан даьхнехь Ӏехавелла, я цхьана кхерамах Ӏехавелла юхаваьлла. Оцу хьукам дарехь нисдолчун гама гиннехь, оцу нисдолчунцани, бакъдолчунцани хьукам ца деш, оцу хьукам дарехь къа латанарг ву хьуна, и Ӏелам стаг велахь жуьжарчохь хир ву хьуна иза. КхоалгӀа верг мила ву оцу кхаанах, оцу шиннах шолгӀа верг мила ву жуьжарчохь волу? «الرجل قضى للناس بالجهل». Нахана хьукам деш хилларг ву хьуна, шега хаттар динчу хенахь, хӀара муха ду, хӀара и дуй, хӀара дуй аьлча, хӀара иштта ду аьлла сацош хьукам деш верг ву хьуна, я иза вай ма-аллара, я ширк ду, я куфр ду бохуш деш долу хьукманашцани, шега Ӏилма а доцуш, Ӏамина, оцу дешнашцани хьукам деш верг ву хьуна, иза а жуьжарчохь хир ву хьуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала лардойла вай царах. Мила ву тахана жуьжарчохь хила лууш? Мила ву тахана жуьжарчохь кхача лууш? Цхьа а цхьаъ вац-кх. ТӀаккха муха гӀур ву тӀаккха? Шен куьйгацани ша жуьжарчохь муха новкъа воккхур ву бусалба стаг, декъаза ваьллачул тӀаьхьа? Декъаза вала дукха хӀума ца деза. Къудси хьадисехь хьахийна хьадис ду, Элчано, Ӏалайхиссалам, Дала аьлла аьлла: «АллахӀ Дала Шен лай оцу ялсаманин герга гӀур ма ву дика Ӏамалш еш». И Ӏамалш еш волчунний ялсаманин юкъахь хӀара долла бен доцуш, цхьа зира олхуна хӀара долла бен доцуш, ах метр лорур ду-кх вай, масалан. И ах, и долла барамехь ялсаманин герга гӀур ву иза, кхин гена воцуш. ТӀаккха Делан цхьа кхел хӀуттур ю, цо ша хаьржина долу хӀуманцани, азаллехь цо хаьржина долу хӀуманцани, Дала цуьнан меттиг кхел сацор ю. Вон Ӏамал, цхьа Ӏамал йийр ю цо. И Ӏамал цо ян ма йинехь, оцу Ӏамало ялсаманин гена воккхур ву иза, жуьжарчу чу вуьгур ву иза аьлла. Оцу цхьана Ӏамало ялсаманин гена а ваьккхина, оццул герга ваханчу меттигера юха гена а ваьккхина, жуьжарчу чу вуьгур ву боху иза. Цундела тахана декъаза вала дукха хӀума ца деза. И декъаза ваьллачул тӀаьхьа, и хьукам динчул тӀаьхьа, цунах дохко ваьлла а воцуш, тоба дина а воцуш, Далла дуьхьал и водахь, жуьжарчу чу бен некъ бац цуьнан. Дала лардойла вай цунах. Авлияаш, муха луьйр ву царна? Муха йийр ю Ӏоттар царна? Къудси хьадисехь Дала аьлла аьлла, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтташ бакъ долуш хьадис хилча: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Шен муьлхха велийна, «من عادى لي وليا». И дош дешначарна хуур ду, мутаӀаллимашна хуур ду иза. «وليا» бохург накират далийна и дош, маӀрифат доцуш. Муьлхха а валий бохург ду и шен. Муьлхха барамехь, муьлхха даржехь волуш волу шен авлияъ, цхьана авлияъна, муьлххачунна а. Цунна мостагӀаллица тӀехваьлла, вон дош аьлла, цунна Ӏоттар йина, цунна вониг дина, цунна вон бохам бина. Хилларг милла велахь а, «قد آذنته بالحرب», цунна тӀамца пурба делла хьуна ша, цунна дуьхьал тӀом бан. Дела Элчано, Дала аьлла аьлла хьааьлла хьадис ду-кх иза, къудси хьадис ду-кх иза. Дала аьлла аьлла, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа муха луьйр ву авлияъна? Муха хадор бу цуьнан шен гергара мах, муха хадор бу цуьнан Дала хадийна хир болу мах? Болушшехь. Авлияаш нахана муха, цхьаболчарна хӀун хета? Овлияш уьш тӀема а буьйлуш, хӀа-хӀа. Овлияш нахана юкъахь буьйлуш ца хууш тахана а бу шуна. Кхано тӀаьхьа Дала шена нахана цунах тергам эцийта, церан хьал гучудоккхуш хилла шуна цхьана дика нахе кхулоне. Цара шаьш цкъа а ма ала олуш хилла шуна, шайга хьал даржаш гучудаьлча, ма аллаш цхьа, ша дийна волуш ма аллаш олуш, дукхах болчара олуш хилла шуна. Марьям, вай Ӏийса пайхамар нана. Закария, كلما، بسم الله، كلما دخل زكريا المحراب وجد عندها طعام. И йолчу чу мел волу, михраб боху Ӏибадат деш меттиг хилла цхьана билгалъяьккхина цхьана лекхенахь. И йолчу чу мел вогӀу Закария пайхамар, Марьям йолчу чу мел вогӀу, цунна гергахь цунна яам карайора-кх аьлла. Яам карайора-кх аьлча цецволу хӀума дац. Тахана вай олийча яам юкъа хьама цхьаьна хьаеана хила мега иза. Амма цигахь хӀун яам хилла? Стом хилла аьлла дийцина ду иза. Стом хилла, Ибн Ӏаббас дийцина, Дела реза хила цунна. СаӀид ибн Джубайрс дийцина иза, Муджахид дийцина иза, хьадисан асхьабаш бу дийцина шаберш. Цунна гергахь хилларг, и ваьхьа чу веана заман чохь цунна юххехь, шайга хьал дика а доцуш, цунна юххехь Ӏаш шаьш чу кхоьхьуш яам йоцуш, ша яьлла Ӏаш йолчу заман чохь, цунна гергахь яам карайора цунна. «يا مريم», аьлла цо. «ХӀай Марьям, أنى لك هذا? Мичара даьлла хӀара хьуна, хӀара яа мичара яьлла хьуна?» аьлча. Дала елла шена. Дала рицкъ делла шена кхунах, рицкъ ду шена Дала делла. Делигара дола ошал цо. Карийнарг хӀун ду? Стом бу, оцу заман чохь баа боцуш болу. Царна гуш боцуш болу. Оцу заман чохь оцу нахана юкъахь баа боцуш болу стом карош хилла цунна. СаӀид аль-Джубайрис дийцина, цо тафсирехь муха ду цунна, оцу аят тафсир муха дина цо. Цо аьлла-кх, Ӏан тӀехь болуш болу стом аьхкенна тӀе карабеш. Аьхкенна тӀе хуьлуш болу стом Ӏан тӀехь карабойтуш. Цу заман чохь ма хаара халгинигаш хилла яц. Аьхкенна стом Ӏан тӀехь караба, я Ӏан стом аьхкенна тӀе караба. И хӀунда деш хилла Дала? Тахана вайна цунах тергам хилийта. Вайна цунах хаийта, оцу заман чохь и стом хилла аьлча, бара аьлча, тешар боцу нах хилла шуна. И хила йиш яц бохуш нах хилла шуна. Вайна хӀун аьлла Дала Къуръан чохь? بسم الله الرحمن الرحيم. Элчан Мухьаммад умматана хӀун аьлла? بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Юккъера уммат ду шуна шу, дӀа мел дахана хила долу умматашний, къематде тӀедогӀуш долу къематден юккъехь лаьтташ. Кхин цул тӀаьхьа кхин уммат хир доцуш, кхин пайхамар уммат хир доцуш, тӀаьххьалера волчу Мухьаммад Делан элчан пайхамар уммат ду шуна шу боху Дала вайна. Дала цу умматах дойла вай. Аша гучудоккхуш хилла хӀун ду вайх дерг? وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء. Шу тешалла деш хилийтархьама ду шуна шу юккъера уммат. ДӀа мел баханчара бакъ ца дина хила долу хӀума шуна гайтина шуна боху, вайна гойтуш ду иза боху. Оцу заман чохь цара тӀедуьтур доцуш, карамат хилла шуна царна гуш хилларг. Ӏадат доха а деш догӀуш долу карамат ду шуна иза. Мичара хир бара стом, оцу заман чохь нах тешар боцуш стом ма бу хуьлуш берг. Хьала карош хилларг. Ӏадат дохош, Дала оцу шена волчу шен валийна гучудоккхуш хила долу. Шен Ӏилма, къайлина Ӏилма ду-кх и гучудоккхуш хилларг. Шен луъучун гучудаьхна а ду цо иза. Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена Билкъис Ӏарш хьан дахьар дара аьллачу хенахь, уггар говза хила долу жино, ша дахьар ду хьуна, хьо хиъна Ӏачигара хьалагӀаттале аьлла цо цуьнга. Шена кхин а сиха деза иза аьлла цо. Сулайман пайхамар вайна вуьйцуш хезна ма хезна хӀора хьехамашкахь. Дала жинаш муьтӀахь дина, болх бойтуш, массо а агӀор гӀаланаш йойтуш, мох муьтӀахь бина, хьайбане олхазарийн мотт Ӏамина, церан мотт бойуш, вазвина пайхамар элча хилла-кх иза. Паччахь а волуш. И пайхамарал элча хилар, паччахь хилар гулдина хилла Дала цуьнгахь. Цо, ша оццул чӀогӀа пайхамар волушшехь, паччахь а волушшехь, Йеманехь хевшалчу Билкъис Ӏарш хьан хьадахьар дара шена? Аьлла, гӀо лехна-кх цо. Жинашка, адамашка аьлла-кх цо. Оцу жино ша дахьар, уггар говза жино ша дахьар дара, хьо вахийначигара хьалагӀаттале аьлла. Шена кхиъ сиха деза аьлла цо. Кхиъ сиха хьадахьар дара и шийна хьа. Цул тӀаьхьа цхьа Делан лай хилла-кх. ДукхагӀа болчара Бани Исраилах волуш, Васиф ибн Бархая олуш хилла боху иза. Бани Исраилах хилла олу цара иза. Амма кхин болчу асхьабех болчара деана долуш долу дийцаршкахь муха ду аьлча, цхьаболчара овлияъ Хизир хилла аьлла дуьйцу иза. Овлияъ, адамех овлияъ хилла-кх, цо аьлла, хӀун аьлла? Ша дахьар дара хьуна аьлла-кх цо. Мел сиха деза, мел сиха дахьар ду ахь боху юкъа ма даьллинехь, قبل أن يرتد طرفك. Ахь дӀахьажийна долу хьан бӀаьрна са, ахь вахьажийначуьнгара хьалхьажале, хьалхьажадале, я дӀахьажийначуьнгара хьахьажадале, хьан дахьар ду ша аьлла-кх цо иза. Йеманера Шам кхаччалц хьан дан дийшалла-кх иза. Цо хьа а деара иза. Шен хьалха дӀа ма хӀоьттинехь, тамаш бира Сулайман. Ӏаш дӀа ма хӀоьттинехь, дуьйцуш дийцарехь хьадар латта бухал деана аьлла, хӀаваэхьа ца дахьаш. ХӀаваэхьа деача баш чӀогӀа тамаш бийкира бацара, латта бухал Дала даийтина кхехьа. Хьажийша, пайхамар а волуш, элча а волуш волу, паччахь а волуш волчу Сулайман-пайхамар хьан дахьар дара шена ша оццул чӀогӀа волушехь. Мох шен муьтӀахь бина волушехь. Цо аьлла-кх хьан дахьар дара шена, пайхамар воцучо, жин а доцучо, адамех волчу дикачу стагах, дикачу нахах волчо хьан деана-кх иза. Къуръано бохуш ма ду иза. Овлияэх ма ву иза. ТӀаккха муха луьйр ду вай овлияашна? Муха бийр бу царна и бохам? Делан овлияашна лелийна. Цхьана шеко яц шуна, овлияашна Дала делла долу дарж чӀогӀа хилар цхьана шеко яц шуна. Царна делла даржехь уьш лакхалар цхьана шеко яц шуна. Царна вон болх аларна, царна вон хӀума аларна Дала лардойла вай. Нагахь санна цо, бусулба стаг, لا إله إلا الله бохуш волу, أشهد أن لا إله إلا الله аьлла хилла волу, муьлхха бусулба стагана, хьо ширк деш ву цо алахь, я ахь куфр дина аьлла цо алахь, керстал ди хьуна цо боху. И алахь керстал ди хьуна цо. Элчан асхьабашах болчара дукха меттигашкахь дийцина. Цхьана асхьаба хаьттина Элчане, عليه الصلاة والسلام. Иза Микъдад ибн Асвад олуш хилла иза. Цо аьлла, ша керстаг шен дуьхьал кхетчахьана, керстаг шен дуьхьал кхетчахьана, шайшиъ вошо тарш хьала а даьхьна, летира шайшиъ, тӀом бира шаьш. Цхьаболчара, хӀара хьадис гӀазотехь хилла аьлла дуьйцу, цхьаболчара цхьанхьа богӀуш новкъахь хилла аьлла дуьйцу. И дуьхьал кхетта цуьнан тӀом бинчу заман чохь цо тур тоьхна куьг даьккхира, куьйгах тур туьйхира шена. Шен куьг даьккхира цо. Цул тӀаьхьа дитта тӀехьа а лехкина цо, вагӀан дӀа а летташ цо, къайла а ваьлла, أشهد أن لا إله إلا الله элира цо. Цо шахадат ма далинехь, шен куьг даьккхинчул, цо шахадат далинчул тӀаьхьа, ша вен везий иза аьлла хаьттира цо цуьнга. Ахьа вуьйр вац хьуна иза, элира боху Элчано, عليه الصلاة والسلام. Ахьа тур тохале хьуна, ахьа тур тоха бакъо йолуш и керста хиллехь, цо шахадат ма далинехьа, хьо санна векал йира хьуна цунах аьлла. أشهد أن لا إله إلا الله аьлла. Даьккхина куьг доллушехь, Делан Элчано и ма ве аьлла хилча, цо ширк ду мо олу цуьнга, куфр ду мо олу цуьнга олуш дерг. Керста ду мо эр ду цо цуьнга. Веза волчу Дала ийман лойла вайна. Дийца-м дукха ду, бакъдерг аьлча, вай хан кӀезиг ю. АллахӀ Дала шен къинхетамца овлияаш безачарах дойла вай. Оцу овлияаш лерам бинчарах дойла вай. Ма довлаш, гал ма довлаш. Наха дийцарш хьа а луьйцуш, интернет чу а хуьйшуш, и харц къамелаш хьа а лехьаваш, Элчан дуьхьал даима а бина тӀом бу шуна иблисо, и бӀо дуьхьал боккхуш. Элчане السلام عليكم, дӀовш хуьлу хьуна бохуш, цунна хьалха ма гӀарий тӀехь хуьлуш нах хилла шуна оцу заман чохь. Вай цецдолу хӀума дац шуна. Дала лардойла вай овлияан вон болх аларах, овлияан Ӏоттарарах, царна вон дош аларах. Дала ийманехь тадойла вай. التائب من الذنب كمن لا ذنب له، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Дохко а ваьлла, тоба динарг, цхьа а къа доцучунна тара ву аьлла, ша овлияан аьлла долу дош юха а эцна, юха а ваьлла, бусулба стагана ширк ду ахьа деш дерг аьлла, юха а ваьлла, тоба дина дӀахӀоттинарг Дала гечдеш ду шуна, Дала оцу къинойх гечдинчарах бойла массо.